Yan wass Yasuɛ ar isslmad mddn. Ggawrn ɣ grat-sn kra n mddn n lmdhb n Ifarisiyin d kra n imslmdn n ccrɛ. Uckan-d zɣ kullu timdinin n Jalil, wala zɣ Yudaya d tmdint n Urucalim. Yasuɛ tlla gis tḥkimt itjhdn n Rbbi a ijjujji imuḍan. Ackin-d kra n mddn asin-d yan urgaz ikucmn, ign f imjdin-ns. Irin a t-inn srsn ɣ lgddam n Yasuɛ. Walaynni ur ufin mamnk a t-cckcamn, acku tɛmmr tgmmi s mddn ggutnin. Ssɣlin-t ilmma s ukfaf f iggi n tgmmi. Zzugzn imjdin lli f ign zɣ gr lyajur s wammas n mddn ɣ lgddam n Yasuɛ. Iẓr Yasuɛ mamnk a bahra srs umnn. Isawl s ukucam, yini-as: Way argaz, ittin fllak ddnub-nnk. Bdun imslmdn lli n ccrɛ d Ifarisiyin ar swingimn d ixfawn-nsn. Ma iga ɣwad ar isawal s lkufr? Ma iẓḍarn a isitti ddnub abla Rbbi uḥdut? Imma Yasuɛ issn ma ɣ a swingimn, yini-asn: Max aylliɣ a tswingimm d ixfawn-nnun ɣmkad? Ma gisn irxan, ad inix ittin fllak ddnub-nnk, niɣ d ad inix nkr ar tidut? Imma ɣilad rad awn mlx is dari taẓḍḍart ɣ ddunit ad sittix ddnub, nkki lli igan yiws n bnadm. Isawl ilmma s ukucam, yini-as: Nnix-ak, nkr, tasit imjdin-nnk, tddut s tgmmi-nnk. Inkr ɣakudan ɣ lgddam-nsn, yasi maylli f ign, iddu s tgmmi-ns ar ittalɣ Rbbi. Ɣuḍn mddn-an kullutn, iḍr-asn lɛjb, ar ttalɣn Rbbi ar ttinin: Tiɣawsiwin hiyyanin a nẓra ɣassad.